Ngarmwesa li djukana mdjua. Allez, à jour, bon, c'est bon. Allez. Kwa président. Bashir. Amen. Allez-y. Allez-y. Salimia Lido. Kenda ke bo. Rejemba bidingo nero. Rumetra jaman. Angalia, namtsanganye djau, baka mna uheya nyinyi, namtsanganye swafi. Namtsanganye, tsanganya, tsushia. Beli ya mbeni, mbeni. Ba, ku imindro baba urimenyelele foto. Imandro baba urimenayi. Eh, voilà. Ah, kandze, do imandro. Foto, foto. Foto. Foto, foto. C'est bon. Bon. Ero la pila muhimu. Ah, kina, bon. Ari ndzia rifanye interview kwezi. Interview yenu ile ni sawa bwana. Ha? Interview ile fanya. Fanya interview ya mavani. Ni esu ale ya mwana mama. Abo pepo. Sha ngarifanyao hamwedja. Habari hende ndema miche. Uheya, usa uheya, risa rufilme. Tosha. Haya, bismillah. Halafu namtsengele, namtsengele, nyinyi namke mbaba, mi nadjibu, namtsengele, mi nadjibu, namke mbaba, namke na hela. Namtseleze kordi na. Namtseleze kordi na. Musicien banga c'est possible. Musicien, ça fait que ça. donc, quand je m'en cours, pas caché, c'est bon. Bwana rais, kwa leo, mimi kiwa ne coordinateur wa Média International, kandza tuwe unjo wanu, mimi hali sabi le, nenda. Za handani, handani ngaritolori shukuriye, nyi wananyasi, ma journaliste, upande wa mwana. Hauka lelo tsi mwando, rifanya conférence, wala tsi leo mwando. Riwonana na madhwamana, sha linu dandzi kauli randzi, randzi solira inu mida mindji. Randzi entsu ye dialogue unu ya abiliwa, si randzi sa pvatsu le dandzi la hatru, na ndo ka ngari sensibiliser o inu hamba opposition, kidja ka ubidi rikaze opposition constructive. Wala tsi ndo fikiri kama ngapvo opposition ya madanganya, sha ulu helize no helize djao, kapvatsi shiwara mba ukane inu opposition constructive. Constructive hukana opposition, tsi ndo kana lelo yinu riwone kana ritsokana dzitso dzima la utsodo ne zitso ukiri. Sha ngandzo opposition ya ndo elewa ukana ngapvo zikiriyo, izo ngandzo ya shukuriye, ezitso ukiri, ya tsike na roho mbi ya mbaba ya bo zidi, zidi bo baya, sha ya ombe Mungu zibadilihe, hauka zi neema hidje mvua kengenyao, yotso twishiya, Islamu itwishiya ne kafiri, sha djuwa kado tsauliza vitswa idzima ya djoka utembeleya. Yo nizo sisi opposition constructive rilo nizo rohoni. Ukana rido bi le heri. Be heri ka idja initsi ya wawetshe. Yotso reme ya sontsi pia. Ikanga si djuma ukana tsodo mbe ya shari. Badi she idja sho tsorami ya sontsi. Yapvo nge ulawana ne fikira yahe dialogue ya lance wa inu ni raisi wahe daula. Rika udja ri ya idi mhono. Baanda rafanya conférence ya handani ya pvili. Renda na rafanya tsena na intervention ORTC. Raeleze madhwamana hatru wa opposition ukana nge bidiyo mwende. Ba kena ukiri ke kamwende haukana djana ya ezi assises. Mwamba kamtsuhenda, mwende mwangaliye zifanyiwao, itranda shele shihalwa, godoro hahalwa, mtawa hahalwa, haya. Imasiu yadja, zivoti zidja mwamba ngamdo mwahale. Mwamba mdangu, badi mdangu hauka wakati resoro ya kautilwa, kamdjaka yapvo. Yapvo mlala itranda mwatsushipanga. Iharare loni yo wangu wangu ngwakokana kwatsu hudja. Badi manu ngotsulamba kwatsu henda ni wakati wa izi yo zivoti, urudi wende. Hayi, yapvo ngamdjo mritaabisha wakati unu, wakati usideri taabihao, ukasideri sisoma pvareni, sidori ambona mudari mwa mabundjiliyo, na muhime mwambe bagari tsao, na mtrine kampanya, wakati unga msizo wangu mipikniki ro mtso babu hata. Handza idiri, ameno wangu, shongo wangu ku tranquille. Yapvo sisi lelo ika unga risina zindru so izo, amba kena ukiri etsi lelo ena mnayi. Nge bidiyo riboka watatu, ekari parani raisi, wangu wabiri maraisi wendji pvanu. Wara iwa, aliswali hapvira change constitution, Madi Abdallah hapvira change, wacha, era isindo biya paro amba ukana na mtiri hadisi. Inu neema, hauka pvanu raisi inu kibri. Mwenyezi Mungu hamba, إني جاعل في الأرض خليفة. Pvanu ngamdjailwa harumwa ardhi inu khalifa. Khalifa wodo dju harumwa ze daula zahe dunia. Yapvo efasira bo hindri, ukana na mwelewane, dani nayo. Sha mtsambe ngamfanyao igozi sha nvuu. Ba igozi sha nvuu kashi résolve ndrongo za kidaula. Mtrume Sulaimana alayhi salam hakana ufaume, wendza nvuu, ba hakana mnanu ni kuhamba hudhuda. Ba sentsu wakaenda harumwa msafara, hamba ukana, ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Bada mri mwanidjuwa. Haukana wakana, haukana ujewiri, koma ujewiri. Eka ngondo ze nuni nge bidiyo zitsane mapviyo, zimfini hatsi djore mwanidjuwa, kabala mwavuli. Ye ufinihwa eze mbiho zahe ze nuni. Ba usiku hare mwanidjuwa, hamba, ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Eba no pvanu nari mwanidjuwa, pvanu pvande place ya hudhuda, eba na atawa. لأذبحنه, ngamdjo mwadhibu, au ngamdjo mtsindza, أو ليأتيني بسلطان, au yanabiye ishatungiza roho. Ba ibu ni uda djambo bakana bawa, ba utsini umwe. Ba tsila msafara, hudja, tsele tsimbu ihoza ndrongo zizidi. Wakati pasa mfaume yungu wa mudi yo djuwa na mwezi. Ayi. Waka mudi ya djuwa na mwezi. Ya berifani hamba, ah, wende ulone solution. Ni Mtrume Sulaimana handzi he barua. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Habeshi ya Balkis. Balkis kamu amrisho kana ni hamba Sulaimana. Basi utsende daraja hwende hata humtorea. Mtso banga mparo usilimu heli ze information huduhuda yani kanu hambiye. Basi uya ula huduhuda ida mnike ila barua. Mtrume Sulemana apvo yasoma, hambiye wala wandru wahahe. Kaa, tsidjirwa ni barua tsa inu. Hari imma nisilimu, hau eka ndja silimu, emndru woye hamba hari, ye mfaume, na yenge na djumwa mfaume, hau ke mfaume mdjumwa, ye hamba bismillahi rahmani rahim. Inga mfikiri wende, kwa wandru wahahe waka udjikasa. Wandru wahahe waka udjikasa. قالوا نحن أولو بأس شديد وأولو قوة. فانظري ماذا تأمرين. Fikiri, utsende, basi si ngasina nvuu. Yeke ndja unu ngaridjo msasanya, Balkisa kana akili. Hamba إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. Kamna ushinda. Wafaume na nvuu. إذا دخلوا قرية, eka wadja pvanu ngodjo ri ndirisa hata warisimu, hata waritsuhe. Nelewa, apvo nge kwezi watukufu, na mkera, ndipvondoka na baraka. Rielewe ukana, wo nde heli ya ufaume. Balkisi haelewa ka unu ufaume, nge bidiyo yende ha taratibu welewane. Nyi mtsoka yapvo, bana hata rilio nyi mtsoka yapvo djana, baada mwaka yapvo, mwelewa heli ufaume ukaya. Ye kibri inu mtsoka nayo, tsidje mrihadaya. Ha? Yo nda ila ya Mtrume Musa, ntsu Firao, ntsu Musa ida mwamba zi habari bo Firao, pvangu fanyo na yamba, ah, ya Musa, ألم نربك فينا وليدا. Yo tsi ndo ula Musa rahulela. ولبثت فينا من عمرك سنين, uda hunu hunu ukaya. Pvanu uda hunu hunu wa munga mdodo na yu ukaya. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Ba heka bo fungwa mwe mafanya mafiti, ntsu fanya nda mi na waka utso fanya waka pvanu. Eh? Yapvo ngaridjo kahamba, yo malezi. Sha katsu tsaha rilele Komori hena mna iyo. Na riendere hadisi. Ritsulu kana sira nkuni kana pvanu udja urifanya, badi pvanu ke, لا تقنطوا من رحمة الله. Ngedjo mkiniha, ye mvua ile leo yarishidi. Si ngasina twamaa, kasi udja raisi Azali. Wallahi billah. Ngasina twamaa. Eka renderi mdungu, hamaste, hamaste hina adabu. Wallahi ngudjo rishilia. Ngudjo rishilia, na ye nguri ze proposition ngudjo utowa, yeye ngudjo zirenga. Yapvo izo ndizo sasa usimali sisi wanahanu, radja pvanu, ya ukana, e objection yahatru, ya ukana ngaridjao, harumwa mihadisi yanu. Na si ngariparao opposition, wadje. Ne kako djadja lelo, ngaridjo kantsi harumwa mabavu yahatru walini. Ngaridjo kantsi ri walinde, ngaridjo elewana ele bibo ndopvi, hawe nkorosheni. A, bibo udjo usikwa harumwa ndapvo watsina nkoroshi, nkoroshi udjo parisha watsina bibo. Yapvo, ngaridjo walinde na si pvatsu, ngaridjo uliva. Kana, sidere ndao fidia, harumwa zi fanyishao zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shizungu, shizungu, shizungu. Shizungu. D'accord. Nous, le parti Navius, c'est notre objectif de venir ici devant le bureau, le siège de la coordination du dialogue intercomorien n'est que simple. Nous sommes venus pour adhérer les idées du dialogue. Parce que nous, nous sommes convaincus que rien dans la vie, dans tout le monde entier, rien ne peut avancer sans avoir des idées, sans avoir échange des idées. On a beaucoup souffert, on a beaucoup contribué, on a beaucoup fait des efforts. Même vous, l'opposition, parmi vous, vous êtes nos professeurs les plus dévoués dans notre pays. Vous nous avez enseigné que quand on rédige une idée, il faut une thèse. Après la thèse, on fait la synthèse. Après la synthèse, on fait l'antithèse. Après l'antithèse, on fait une conclusion. Cela veut dire qu'il faut débattre. Et quand on débat avec les débats, c'est pas parce que tu es ennemi. Non, parce qu'on se débat pour trouver un consensus à l'amiable. Et si vous refusez l'idée d'assister à un dialogue, alors quel est le chemin que vous jugez utile pour résoudre le problème de notre pays ? Parce que si vous refusez l'idée, là, vous allez utiliser d'autres forces. Et quelle est cette force qui est différente de la concertation et le partage du dialogue ? Point d'interrogation, Dieu est juge de notre idée. Inch'Allah. Merci. Hein ? Ah, je m'appelle Saïd Souf Ibrahim Bana, mon village c'est Boulibabao. Avant tout, j'étais professeur de la langue anglaise et la langue arabe. J'ai fait mes études en Sud-Afrique et Tanzanie. J'ai un DEA de la langue anglaise et une maîtrise de la langue arabe. J'étais professeur dans différents lycées et en 2006-2007, j'étais aussi directeur des ressources humaines à l'aéroport, jusqu'à 2000 17, 18, et je suis suspendu pour des raisons politiques. Et quel est votre poste au sein de votre parti ? Au sein de notre parti, je suis le président, le leader de ce mouvement. Président. Merci. Président. D'accord. Coordinateur. Mzinga DCC, oui, tu vois. Coordinateur wa dialogue national, swala la opposition constructive, on a joué. Wakauja wa statut. Yapvo ndo ukaya, pvo mndru ka kinyume nezi, ngizo halali. Ama uhalalifu uwo, ngapvo ula mdjibaliyo, utsongeze, uka kinyume nezi, ikaye faida yahe ntsi tsena. Ukaya mdungano wa utsongeza ze fikira za mndru ulo kinyume nezi, zishiliwa, eka ngazidjo ufaiya ye ntsi, zifanye. Ngeri hundru ye furaha ya urenga janibu ya siasa made namna iyo. Akaya iyo ngaendao oharumwa efaliki ya hila dialogue. Holiho wazamba mhadisi ya virabala, mbono kana wo ngwa utakome dialogue. Ama inu, uluwa bala simu ndo djina sa tsena, yo opposition constructive. Ba yo namna ikao, wa Komori wa ile wakana wa mnunga opposition, djana de opposition. Se participer o na wa Ndjakandza, wakana. Ndjakandza ndjiye oharumwa ye omva uwo, wakaya sisi coordination, ngarandzo ritsionisi ka ngasina penzelea la hatru na janibu na janibu. Epvenge wandru wontsi pia, ridjoandza riwarenge harumwa daraja ya mastehi, na daraja itsotsi ya mfaraka, ibaina ya huwa Komori. Ze parti ngizo zinji, eni wandru wona ze fikira zahao, Mwenyezi Mungu ajaalia, kaya ngasina sirikali ya zikubali, na pvo iyo ngao nkuu harumwa entsi yahatru. Sha ngandzao omko winji wa izo parti, utsike sababu wa mfaraka mwinji mwinji, ebaina ho na daho. Ye farka inu neze, wanika ngwaonisa ukaya ze décision zarengwa makati rakana ze assises 2018. Ze décision izo zidja ngwatsi satisfait namna hili wandru wa Tanzania. E wanu ngwazwani ukaya iba zinu, e dialogue inu kina ukasana zile assises za 2018, sike sawa. Yapvo ntsudjuwe ka wandru wamboka kazidjatulwa ndziani, wandru watsukaya. Napvo kumkini hake ngapvo za wasasalifu. Ama bane mishkili, yodjo badiliha, ha wakati mdzima, ha zarba. Baada 2018, pvadja ye covid ya 2019. Yapvo iyo itsongeza ngapvo ndrongoo zindji za fuba, oharumwa ulemengu tsi Komori basi. Epvenge, eka ngapvo ndrongoo za mwaka djodjo fenyiha, zatsufenyiha baada 2019, apvo wandru wadjodjo wazelewe, uka ze dharura, pvadja zindru djina, wandru wazigabili. Nge wadji wangalie, zila wandru wandzo wapange wende hule. E dharura, sontsi pia ngaridjuao, wandru, ulemengu kamili ngauwanshiu, nde dharura yahe covid. Sha kedjadjana wade bahi, idjana na taabu za maesha. Izo nde zasababisha ye dialogue inu, no ili wandru wagabili ze taabu zahadja baada ye covid-19. Bwana wa coordinateur, ribakisha na mwezi na ntsu tsanu djau, le 29 février, ze hazi ngwadjo dja ndziani. Sika kana ridjuwe, harumwa ze ntsu ye agenda heli liyo, wandisa u rencontrer ze djana mbali na mbali, ikao nde ze parti politique, société civile, na ma opérateur économique. Eba, wandru wa mwiso, hawunga wandru kao wasaya, ngoshukola, ndjuko u rencontrer zenu. Ngamdjokaya wa Komori ze organisations zo zindji. Na inu dialogue national. Ndo ukaya pvo ngandzo ibalie ye ntsi kamili. Sha wandru mokao ngariwatsaha, wandru walo harumwa mipango, ani organisation. Akaya apvo ngapvo personnalité, apvo wo wansuwa, wo organisation. Sha ngari privilégié ze organisations. Hausaha rishiye fikira zibaliwao ni wandru wendji. Sha kana ushinda ritsoona hayini mndru. Epvenge apvo karidjaka za kifu pvanu. Ze organisations ra kazidjahisa. Ngapvo za rindao wadjitamke. Jusqu'à maintenant, ba za bizo je, wandru wadjitamke namna je? Wandru wakaori wonana nasi nao, ngwao tayari wadje harumwa dialogue. Raora wonana nao Ndzuwani, raora wonana nao Mwali, raora wonana nao Ngazidja. Ngwao tayari. Hayini mndru tsi tayari yadje harumwa dialogue, udjitayarisho, yafikiri, waora haka ridja wonana nasi nao. Sha ngaridjo kangwa djo hudja eka Mwenyezi Mungu apvendze. Haukaya, karina udjo utuhumu Mkomoro, uka kadjadjandziza ye Komoro ndrongoo ndjema. Na ye mahadisi yanu zinu ndrongoo ndjema.